Ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, ba ginötö andre ta'angerönusi daroma li Lowalangi, moroi ba zura Zinunö faza 95, ngawua 1 irugi 11, ba dataonogö dödöda ba wangandrö. Fönau he Yesu möiga mö'ö mangandrö mangalulu. Masuno ndra'ugö, mafolakhömi ba wa'ebua dödöu. Ötehegö khöma zui ba ginötö andre ba wo'angerönusi taroma limö. Aine Eheha Ni'amoni'ö, fahaö ndra'aga, da mafondrondrongo daroma limö. Yaduhu. Taroma li Lowalangi tehalö moroi ba zura Sinunö 95, ngawua 1 irugi 11, imane taroma li Lowalangi. Talabu, ta'omusoi'ö dödöda ba khö Yehowa, talau ma'iki, börö we'ewe'e dödöda andrö ba wangorifi. Ta'ondrasi Ia wangandrö saohagölö, ta'omusoi'ö dödöda khö-Nia ba zinunö. Lowalangi sebua sa Yehowa, Razo sebua, yaŵa Lowalangi bö'ö fefu. Si so ba danga hunö danö andrö, sokhö zuzu hili yaŵa. Sokhö asi andrö, ya'ia zamazökhi. Ba tanö sabe'e andrö, ba no tangania zomböi. Talabu, tafalögu tou ita, mangalulu ita. Tabalöduhini tou danö, föna Yehowa somböi ya'ita. Me no Lowalangida Ia, ba me no banuania ita, rorogöfönia nikubaloi dangania. Ma'ökhö andre, na mirongo linia, ba böi mi'abe'e'ö dödömi, si mane ba Meriba no, si mane me luo wanandraigö no, ba danö si mate andrö. Ba nitandraigö ndra tuami ya'o, me lafaigi zu'agu, heŵa'ae no la'ila wolaugu andrö. 40 fakhe wa'ara abu dödögu niha andrö, ba umane, niha selungu tödö ira, ba lö aboto ba dödöra lala andrö khögu. Tobali fahölu ndra'o ba wönugu andrö, umane, böi ya lakhamö wolombase andrö khögu. Irugi da'ö daroma li Lowalangi. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, moroi ba studio mini Helemo Ministry, ma'owai ndra ama ira ina, salam holistik. Omuso dödöda, owua-wua dödöda, heaga moroi ba studio mini, falukha khöra ama ira ina, gofu hezo so ita ba ginötö andre, hadia ginötö tafondrondrongo daroma li andre, hadia ba zi bongi, ba zi ma'ökhö, faduhu dödöma wa ya'ita fefu owua-wua dödöda. Ba daroma li andre, nifarounia tödöda ya'ia da'ö, ena'ö ta'omusoi'ö dödöda ba wanuno Lowalangi. Fanuno Lowalangi andrö harus penuh dengan kegembiraan, fa'owua-wua dödö, omuso dödö, tenga dalam keraguan, tenga dalam kecemasan, tetapi harus omuso dödö. Si mane ba zinunö wangesa ba khöda, omuso-muso dödö zamati. Me latema khöra mbuala, me no mamuala khöra Yesu, famalalini era-era. Wa'omuso dödöda, börö wa'omasi Lowalangi andrö, börö mbuala Lowalangi andrö ba wa'aurida. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Ya'ita, fatua lö möi Zo'aya Yesu Keriso ba gulidanö. Ba no iböbö ita fa'abölö gafökha andrö. Hana? Börö me ya'ita no aekhu ba horö. Niha gulidanö no aekhu ba horö. Irege iŵa'ö ba daroma li Lowalangi, luo horö ba fa'amate. Ba lö si tola mangeheta ya'ita moroi ba da'ö. Tebai na ya'ita samösa. Si mane taroma li Lowalangi si no mufatunö ba zi lalö. Tenga börö wamaluada si sökhi, tenga börö mbuabuada si sökhi. Hana si tebai ita? Tebai taheta, tebai tatoto'ö ita moroi ba wesu gafökha, na tenga börö Zo'aya Yesu Keriso. Me möi Ia tou ba gulidanö, ba i'iagö salahida, ba wangeheta ya'ita moroi ba huku horö, ya'ia nihuku, ya'ia niforöfa. I'amualagö khöda wa'auri si lö aetu andrö. Na fa'abölöda si tebai ita ira ama ira ina. Si tebai ita. Ba hiza börö Yesu Keriso, börö wa'ebua dödönia ira ama ira ina, no ibali'ö urakhada dödö, no ibali'ö sinangea ita. Kita telah ditebus, da'ö zowua-wua dödöda, ira ama ira ina. Ya'ita me na'ö nihuku, ba lö tehuku ita, börö me no i'iagö salahida So'aya Yesu Keriso. No Ia mualagö khöda wangefa andrö. Na da'a zi lö tola lö'ö aro ba dödöda. Niha si no aboto ba dödö, wa ya'ia me na'ö nihuku, ba no te'efa'ö ia moroi ba wanguhuku andrö, tentu fa'owua-wua dödö zi falukha khönia ira ama ira ina. Owua-wua dödönia ba we'amöi föna Lowalangi. Töra-törana sa börö Zo'aya Yesu Keriso, wa no tola takaoni Ama khö Lowalangi andrö. Ama khöma si so ba zorugo. Tentu hewisa wa'owua-wua dödö ndraono falukha khö namania. Si manö na tefalua ginötö ba wanuno Lowalangi, somasi edö fa'owua-wua dödö, ada kerinduan. Duma-dumania na no mofanö zatuada. Ezo so ira, atau ya'ita si no so ba danö werato na mangawuli ita ba danö mbanua falukha khö zatuada. Tentu omuso sibai khö dödöda, owua-wua sibai khö dödöda, falukha khöra satuada. Na si manö, me na'ö ba wamalua fa'omuso dödö ba wanuno Lowalangi, ena'ö fa'owua-wua dödö zi falukha ya'ita. Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, hewisa nirasoida, hewisa nirasoimi ira ama ira ina, na möi ami ba gosali? Hadia fa'owua-wua dödö zi falukha khömi? Ma fa'abu dödö, oya noro dödö, oya gabula dödö. Eŵa'ae si manö iŵa'ö So'aya Yesu Keriso, mi'aine khögu dozi sonoro, dozi solofo, dozi serege tödö. Ube'e khömi wolombase. Na da'a zi sangat penting andrö. Ibe'e khöda wolombase. Luo ni'amoni'ö ira ama ira ina, adalah luo wolombase. Önö ngaluo mohalöŵö ita. Ha wa'erege dödöda wohalöŵö. Möi ita ba halöŵöda. Hiza ibe'e khöda ginötö Lowalangi, ngaluo si fitu andrö, inötö wolombase, tentu tasambut da'ö dengan sukacita. Haleluya. Hosana. Hore. Hana, molombase ita. Dan ba ginötö si ma'ö-ma'ökhö da'ö, ira ama ira ina, omasi Lowalangi, ikaoni ita, ena'ö möi ita ba gangowuloa khönia. Ya'ia da'ö nifotöi ibadah, ibadah Minggu. Ibadah Minggu ira ama ira ina inötö wa falukha satada khö Lowalangi. Falukha ita khö Namada. Ba falukha ita göi khö nawöda samati. Tentu ba da'ö ketika falukha ita, niha samati, awöda samati, hadia zalua? Ya'ita saling mendoakan, saling menguatkan satu sama lain. Dan alua ba mbawada wanunö fa'omuso dödö, da'ö niŵa'önia ba daroma li andre. Talabu ta'omusoi'ö dödöda ba khö Yehowa. Möi ita ba nomo Lowalangi ta'omusoi'ö dödöda. Talau ma'iki. Hana, börö we'ewe'e dödöda andrö. Hadia we'ewe'e dödöda? Lowalangi nisunoda, ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, Ya'ia andrö si no momböi banua si yaŵa awö danö. Ya'ia si no mamazökhi ölia ulidanö. Tangania. Ya'ia zamazökhi asi ba ngawua si lima. Ya'ia zomböi tanö sabe'e. Berarti Allah pencipta, Lowalangi sokhö fefu ölia ulidanö andrö. Lowalangi sindruhu. Lowalangi si no mangöhöli ya'ita moroi ba huku horö. Ira ama ira ina, da'ö wa ta'owuawua'ö dödöda. Fe'amöi ba nomo Lowalangi, fe'amöi ba gosali Lowalangi, fa'owua-wua dödö zi falukha ya'ita. Fe'amöi ba gosali Lowalangi ira ama ira ina, tenga fe'amöi faguagua. Tenga fe'amöi fa'udu. Oya ba ginötö andre ira ama ira ina mbanua Niha Keriso, lö ahono dödö ba we'amöi ba gosali. Tenga börö wa so zolohi moroi baero, tetapi solohi moroi bakha. Ba gotalua mbanua Niha Keriso tebai so wa'omuso dödö. Lö hasara dödö, fa'udusa, fatitisa. Lö omasi ia i'ila nawönia. Padahal sindruhunia ira ama ira ina, ndroto-ndroto Keriso andre ena'ö hasara dödö. Fatua lö möi, fatua lö tera'u dödö Yesu. Ba mangandrö sibai khö ia salahi zamati khönia. Sambua duho ni'angandrönia da'ö, hewisa ena'ö ha sara dödö zamati andre. Hewisa ena'ö ha sara dödö zamati andre. Ira ama ira ina, da tafaigi. Da tafareso hewisa wamaluada fanuno, fanuno Lowalangi. Hewisa wamaluada fanunö khö Lowalangi. Na owulo-wulo mbanua Niha Keriso. Faduhu dödögu, oya zorasoi fa'omuso dödö, oya zorasoi fa'owua-wua dödö, oya za'iki, manaoka molaya, bözi tawo-tawo. Da'ö zomasi Lowalangi, fa'owua-wua dödö. Na masih nasa so ba gotalua mbanua Niha Keriso, zi lö owua-wua dödö, no ifakuru röngö-röngönia, tebai ira'u danga nawönia si so ba ngainia. Tenga da'ö zomasi Lowalangi. Lö omasi Lowalangi na so wagua-guasa. Ira ama ira ina, no alua ba ndraono Gizera'eli da'ö. Salua me inötö ba Masa foma ba Meriba. Hadia zalua ba da'ö? Lö aboto ba dödöra wa so Lowalangi ba gotaluara. Na tabaso ba bahasa Indonesia ba ngawua si ba zura dua Moze, i'ombakha'ö khöda ba da'ö ira ama ira ina, Keluaran pasal 17. Lamane, "Adakah Tuhan di tengah-tengah kita atau tidak?" Hadia so Lowalangi ba gotaluada ma lö'ö? Ira ama ira ina, no larasoi hewisa wa'omasi Lowalangi. Me no iheta ira, no ifabali ira moroi ba danga zangosawuyu ya'ira. No i'ila höröra hadia zalua ba ndraono Gizera'eli. Ha me alua khöra ma'ifu, ma'ifu, ya'ia da'ö lö hadia öra idanö. Hadia zalua? Mukökökökö ira. Latahigö Lowalangi, latahigö Moze. Ba irege olifu ira, hadia so Lowalangi ba gotaluara ma lö'ö? Itu peristiwa yang sangat menyedihkan. Irege hadia zalua ira ama ira ina? Iŵa'ö Lowalangi ba da'ö, lö hadöi sondrugi tanö amabu'ula andrö. Börö me kökökökö. Böi kökökökö. Ya'ugö samati. Tenga da'ö zomasi Lowalangi. Somasi Lowalangi da'ö fa'owua-wua dödö. Owua-wua'ö dödö ba wanuno Lowalangi. Omuso-muso dödö zamati. Hana, samati no latema mbuala. Niha sanema buala omuso-muso dödö. Tenga fa'udu ia ba mbuala. Niha samati lö afökhö dödönia ba mbuala nitema nawönia. Hana, börö me fefu oi manema buala. Somasi Zo'aya Yesu Keriso, na fefu itandrö möi ba zorugo, tenga ha samösa, tenga ha ya'o. Fefu, börö möi Zo'aya Yesu Keriso tou ba gulidanö, imane, "Si manö sa wa'omasi Lowalangi nösi gulidanö." No ibe'e nononia andrö si ha samösa. "Si manö sa wa'omasi Lowalangi nösi gulidanö." Tenga ha ya'o, tenga ha ya'ugö. Fefu. Tenga ha ya'ita samati na'i. Da'ö halöŵöda, taturiaigö, ta'ombakha'ö ba niha, wa no I'omasi'ö ndra'ugö Lowalangi. Allah telah mengasihanimu. Allah telah menebus engkau. No Iheta ndra'ugö moroi ba huku horö. Da'ö nituriaigöda ira ama ira ina. Da'ö ni'ombakha'öda ba niha. Ombakha'ö da'ö, duria si sökhi andrö. Heaugö samati. Ombakha'ö. Turiaigö. Ökaoni nawöu. Ba wa'owua-wua dödö andrö. Öŵa'ö khönia wa no I'omasi'ö ndra'ugö Lowalangi. Böi abu dödöu. Lowalangi zangomasi'ö ya'ugö, no Iheta ndra'ugö moroi ba huku horö. Aine ta'owua-wua'ö dödöda ba wanuno Lowalangi. Fanuno Lowalangi somasi'ö dödö, fanuno si fao fa'omuso dödö. Omuso dödö, owua-wua dödö. Ira ama ira ina, inötö ngaluo ni'amoni'ö, inötö falukha ita khö Lowalangi. Inötö tasuno Ia, ba omasi Ia wamaluada fanuno andrö, si fao fa'omuso dödö, si fao fa'owuawua dödö. Lö omasi Ia zi faguagua sa, si mane salua ba ndraono Gizera'eli ba Masa ba Meriba. Tola mifaigi dödönia ba zura 2 Moze faza 17. 2 Moze faza 17. Hadia zalua ba da'ö? Iraono Gizera'eli faguagua ira. Irege hadia zalua? Iforoma'ö khöra Lowalangi zahölihöli dödö. Ira ama, ira ina, hadia da'ö zahölihöli dödö nifalukha'ö Lowalangi khöra? Iŵa'ö khö Moze, "Öbözi gara andrö dania." Ba hadia zalua? Kalua nidanö moroi ba gara. Da'a zomasi ndraono Gizera'eli. Ena'ö la'ila zahölihöli dödö. Olifu ira wa Lowalangi no faofao khöra. Lö aboto ba dödöra wa so ba gotaluara Lowalangi. No la'ila zahölihöli dödö, hewisa simbol penyertaan Lowalangi, na ba zi ma'ökhö so Lowalangi ba lawuo, mowaöwaö fönara. Ba na ba zi bongi ba holahola galitö. Ba alua khöra ma'ifu wamakao, fanandraigö, lö hadöi idanö. Mukökö ira. Ira ama, ira ina, sindruhunia no i'ila Lowalangi wa soguna khöra nidanö. Tenga ifakiko ira Lowalangi. Tapi hadia zalua ba ndraono Gizera'eli? Fekökökökö, fekökökökö. Irege hadia zalua? Lö si tola mondrugi tanö amabu'u lali andrö ya'ira da'ö fefu. Tekiko ira ba lala. Ira ama, ira ina, no ifabu'u Lowalangi, ba zi so fahasara dödö, ba da'ö ifatenge howuhowunia. Si so fahasara dödö, ba da'ö i'amualagö mbuala si sökhi Lowalangi. Lö ibe'e howuhowu ba niha sokökökökö. Lö ibe'e howuhowu ba niha si tebai mangefa'ö sala ba olalöŵa nawönia. Lö ibe'e howuhowu ba niha sabe'e tandro. Ma'ökhö andre, na örongo daroma li Lowalangi, böi abe'e'ö dödöu. Bokai dödöu. Hana? No i'omasi'ö ndra'ugö Lowalangi. I'omasi'ö ndra'ugö, no i'efa'ö horöu. Somasi Ia, ötema'ö da'ö si fao fa'omuso dödö. Suno Yehowa, ya'ugö tödögu. Ira ama, ira ina, ya'ita fefu. Faduhu dödögu wa ero möi ita ba gosali, ero owulo ita föna Lowalangi, fa'owuawua dödö zi falukha ya'ita. Hana? Sara, faduhu dödöda, so Lowalangi ba da'ö. Na falua wanunö fangandrö, manunö mangandrö ami ba wongambatö, so Lowalangi ba da'ö. Owulo zamati, so Lowalangi ba da'ö. No iŵa'ö darua datölu zangandrö ba döigu, ba so do ba da'ö. Andrö wa ta'owuawua'ö dödöda. Hana? No ibali'ö sinangea ita andre Lowalangi. Ya'ita niha sebua horö andre no ibali'ö sinangea ba we'amöi tanö fönania. Hewisa zomasi Lowalangi, imane, "Talabu ta'omusoi'ö dödöda ba khö Yehowa, talau ma'iki börö we'ewe'e dödöda andrö. Ta'ondrasi Ia ba wangandrö saohagölö, ta'omusoi'ö dödöda khönia ba zinunö." Omusoi'ö dödöu. Hana? No i'omasi'ö ndra'ugö Lowalangi. Omusoi'ö dödöu. Hana? No i'efa'ö ndra'ugö ba huku horö. Ya motolo ita Lowalangi ba daroma li andre, mangandrö ita. Saohagölö, Tuha Yesu, daroma limö. Öfarou sibai khö dödöma ena'ö ma'omusoi'ö dödöma. Börö me no ö'orifi ndra'aga. Börö me Lowalangi sokhö'ö lia ulidanö ndra'ugö. Ya'e ndra'aga fefu, da ma'owuawua'ö dödöma ba wanuno ya'ugö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama, ira ina, salam holistik.